በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። መልክአ መድኃኔዓለም። ሰላም ለዝክረ ስምከ ዘኢረከቡ ተፍጻሜተ መላእክተ ሰማይ ወምድር እለ ለመዱ ስብሐተ፤ መድኃኔዓለም ተወከፍ እንተ አቅረብኩ ንስቲተ ዘሰተይከ በእንቲአነ ከርቤ ወሐሞተ። ሰላም ለሥዕርተ ርእስከ ለተወክፎ ሥቃይ ዘአጽነነ ወለርእስከ ሰላም ከመ ይቤዙ ኪያነ፤ መድኃኔዓለም ክርስቶስ በጊዜ ኮንከ በጊዜ ኮንከ ሕፃነ ፈርሀ ወደንገፀ በከየ ወሐዘነ ከይሲ ዘአስሐታ ለሔዋን እምነ። ሰላም ለገጽከ ዘይቀትል በድንጋፄ ዘምስለ ቀራንብት ክልኤ ዕልወ ወዐማፄ፤ መድኃኔዓለም ዘኮንከ ባሕረ ኃጢአት ገሣጼ አድኅነኒ በኪዳንከ እምእቶነ እሳት ወዕፄ እስመ ልሳኑ ዘኮነ ስሑለ ማሕፄ። ሰላም ለአዕይንቲከ ወለእዝንከ ሰማዒ እንዘ ላዕለ ኪሩብ ትነብር ከርሠ ቀላያት ዘትሬኢ፤ መድኃኔዓለም ክርስቶስ ነፍሰ ዚአየ አጥዒ፤ አኮኑ እግዚእየ እግዚአብሔር መዋኢ ዘታበቍል ሣዕረ ወባሕረ ታውዒ። ሰላም ለመላትሒከ ለተወክፎ ሥቃይ ዘአጽነና ወለአእናፊከ ሰላም ዘያስተፌሥሓ ሕሊና፤ መድኃኔዓለም ዘቆምከ በዐውደ ቀያፋ ወሐና ቤዝወኒ በመስቀልከ በከመ ሰማዕኩ ዜና፤ ምንተ ይበቍዐከ ዘዚአየ ሙስና። ሰላም ለከናፍሪከ ወለአፉከ ዘጥዕመ ከመ ወይን ከራሚ መራረ ሐሞት ፍጹመ፤ መድኃኔዓለም ክርስቶስ እንተ ትገብር መድምመ ተማኅፀንኩ በኪዳንከ ኢታስምዐኒ መርገመ አመ በደኃሪት ዕለት ትመጽእ ዳግመ። ሰላም ለአስናኒከ ወለልሳንከ ዘሰበከ ግዕዛነ ዓለም ቀዳሚ አመ ዲበ መስቀል ቆምከ፤ መድኃኔዓለም ክርስቶስ ዘኢይትሔሰው ቃልከ ለነፍስየ መልአከ ሞት አመ ያቀውማ ቅድሜከ እግዚኦ እግዚኦ ኢትሚጥ ገጸከ። ሰላም ለቃልከ በዲበ መስቀል ዘከልሐ ወለእስትንፋስከ ኅቱም ጊዜ ሰቀሉከ አሜሃ፤ መድኃኔዓለም ስረይ ኃጢአትየ ብዙኀ ወኢታማስና ለነፍስየ እጸንሐከ ጸኒሐ እምድኅረ በላዕኩ ሥጋከ ንጹሐ። ሰላም ለጕርዔከ ክቡር ወልዑል ወለክሳድከ ዓዲ ዘሰሐብዎ በሐብል፤ መድኃኔዓለም ክርስቶስ በቀራንዮ ስቁል በለኒ መሐርኩከ በእንተ ማርያም ድንግል እስመ ኄር አልቦ እንበሌከ ቃል። ሰላም ለመታክፍቲከ እለ ጾራ መስቀለ ወለዘባንከ ክቡር በዘባነ ኪሩብ ዘተልዕለ፤ መድኃኔዓለም ክርስቶስ ዘኢተአምር በቀለ ተማኅፀንኩ በጻድቃኒከ እስመ ወሀብኮሙ ቃለ ዘጸውዐ ስምክሙ እምሕር ብሂለ። ሰላም ለእንግድዓከ ሐፃውንተ መስቀል ዘሐቀፈ ወለሕፅንከ ሰላም ከመ ይቤዙ አእላፈ፤ መድኃኔዓለም ሀበኒ ለሰብእናየ ምዕራፈ፤ አጽራረ ነፍስየ እለ ይጻረሩኒ ዘልፈ በዐራተ ቤታ ለሲኦል ይኩኑ መንጸፈ። ሰላም ለአእዳዊከ በውሒዘ ደም ጥሙቅ ወለመዝራዕትከ ዘይቀትል ኃይለ ጋኔነ ቀትር ወድድቅ፤ መድኃኔዓለም ክርስቶስ ፈጻሜ ሥምረት ወጻህቅ ጊዜ ተቈልቈለ ደመ ገቦ ከመ መብረቅ ዜና ሞትከ ተሰምዐ በዐረብ ወሠርቅ። ሰላም ለኵርናዕከ ወለእመትከ መአድም አመ በዲበ መስቀል ተሰፍሐ መንገለ ይምን ወፅግም። እስእለከ ክርስቶስ መድኃኔዓለም ከመ ታብአኒ መንገለ ገነተ ኤዶም ኀበ አልቦ ደዌ ወአልቦ ሕማም። ሰላም ለእራኅከ ዘተወክፈ ሥቃያ ወለአጻብዒከ 10 ዓለማተ ኵሉ ኬንያ ለሔዋን እምነ ከመ ታስተስሪ ጌጋያ። አንተኑ ክርስቶስ ለነፍሰ ኃጥኣን ምስካያ ወአንተኑ መድኃኔዓለም ለዓለም ፀሐያ። ሰላም እብል ለአጽፋረ እዴከ ቅዱሳት ዘበላዕሌሆን በስመ ሥላሴ ቅርታ ነጥርና። በስመ ሥላሴ። ይቅርታ። ሰላም እብል ለአጽፋረ እዴከ ቅዱሳት፤ ዘበላዕሌሆን ተጽሕፋ ትእዛዛተ ኦሪት ቃላት፤ መድኃኔ ዓለም ክርስቶስ ትትሀየየኒ ለምንት፤ ወእፎ ይብልዋ ለነፍስየ በከመ ይቤ ዳዊት፤ እንዘ እስእለከ አምላኪየ በኵሉ ሰዓት። ሰላም ለገቦከ እንተ ያሴስል ትካዜ፤ ወለከርሥከ ዘኮነ ኅዙናነ ዓለም ናዛዜ፤ መድኃኔ ዓለም ክርስቶስ ምሉአ ምሕረት ከመ ተከዜ፤ ቃለ ምሕረትከ ታሰምዐኒ ማእዜ፤ እብለከ አምላኪየ በኵሉ ጊዜ። ሰላም ለልብከ እግዚአብሔር ናዝራዊ፤ ነቢይ ወመንፈሳዊ፤ መድኃኔ ዓለም ክርስቶስ ሕፃን ወአረጋዊ፤ እፎ ቀሠፉከ ካህናተ ይሁዳ ወሌዊ፤ በዐውደ ጲላጦስ መስፍን ከመ ገብር ዐላዊ። ሰላም እብል ለኵልያቲከ ክልኤቱ፤ መንገለ ለፌ ወለፌ ከመ ወርኀ ገሃህ ዘየኀቱ፤ እግዚአብሔር አሐዱ ወእግዚአብሔር ሠለስቱ፤ እስመ አንተ ክርስቶስ ለነፍሰ ኃጥአን ሕይወቱ፤ እግዚኦ እግዚኦ ኢንጥፋእ በከንቱ። ሰላም ለሕሊናከ ጸዳለ ምሥራቅ ወምዕራብ፤ ዓዲ እምሰሜን ወእስከ ደቡብ፤ መድኃኔ ዓለም ክርስቶስ ዘትነብር በላዕለ ኪሩብ፤ ዘወረድከ መንገለ ምድር እመንገለ ሰማይ ርሒብ፤ ከመ ትፈጽም ኵሎ ፈቃዶ ለአብ። ሰላም ለአማዑቲከ ወለንዋየ ውስጥከ ቅዱስ፤ ለኃጥእ ብእሲ ቀዳሴ ሥጋ ወነፍስ፤ መድኃኔ ዓለም አድኅነኒ እምተስናነ ዓለም ወባእስ፤ እስመ ኄር አልቦ እንበሌከ ክርስቶስ፤ በሰማይ ወበምድር በባሕር ወበየብስ። ሰላም ለሕንብርትከ ግብረ መንፈስ ቅዱስ ዘዐተቦ፤ በመልዕልተ ቅዱስ ጸልቦ፤ መድኃኔ ዓለም ክርስቶስ አድኅነኒ እምተመንድቦ፤ ወአብአኒ ቤተ አቡከ ከመ ይገብር ከብካቦ፤ እስመ እንበሌከ ባዕድ ዘአአምር አልቦ። ሰላም ለሐቌከ ኃይለ አርያም ዘቀነተ፤ ወለአቍያጺከ ሰላም ጊዜ ታወፅእ ነፍሳተ፤ እግዚአብሔር መሐሪ መድኃኔ ዓለም አንተ፤ ጊዜ ሑረትየ ምርሐኒ ፍኖተ፤ እስመ ፍኖተ ጽድቅ ለግሙራ ኢየአምር ምንተ። ሰላም ለአብራኪከ ደመ ቅንዋት እለ ለብሱ፤ ዘምስለ አእጋር ክልኤቱ ውስተ ብሔረ ሞት አመ ፈለሱ፤ መድኃኔ ዓለም ክርስቶስ ቃለ ዚአከ ዘኢትሔሱ፤ ነዓ ነዓ እግዚእየ ከመ ኀቤየ ታንሶሱ፤ እስመ አንተ እግዚእየ ለዓለም ሞገሱ። ሰላም ለሰኮናከ ፈጻሜ ፍቅር ወሰላም፤ ዘወረድከ ታሕተ ለቤዝወ ኵሉ ዓለም፤ መድኃኔ ዓለም ክርስቶስ ኃይለ አርያም፤ እፎ አኀዙከ ድካም ወሕማም፤ በጸዊረ መስቀል ክቡድ ከመ ገብር ድኩም። ሰላም ለመከየድከ በቅትራተ ሐጺን ልኩእ፤ እንበለ አበሳ ወጌጋይ ገባሬ መላእክት ወሰብእ፤ መሐረኒ ሊተ እግዚአብሔር እግዚእ፤ ጊዜ ምጽአትከ በዕለተ ፍዳ ጽኑዕ፤ እስመ አልቦ ዘከማየ በቅድሜከ ኃጥእ። ሰላም ለአጻብዒከ እለ ጻመዉ ወሀፉ፤ ወለአጽፋረ እግርከ ሰላም በፍና አእባን ዘኢተዐቅፉ፤ መድኃኔ ዓለም ክርስቶስ ዘኢይትረከብ ምዕራፉ፤ ዘጻመወ በዓለም የሐዩ ለዝሉፉ። ሰላም ለቆምከ ዘአቀምዎ በዐውድ፤ ተጋቢኦሙ ደርገ በቀራንዮ አይሁድ፤ መድኃኔ ዓለም ክርስቶስ ኢተሀበኒ ለባዕድ፤ እንዘ እስእለከ አነ በልሳነ ሥጋ ክቡድ፤ እስመ አልቦ ዘከማከ በቋዒ ዘመድ። ሰላም ለመልክዕከ ዘተጠምቀ በደሙ፤ ለጻድቃን አኮ ለቤዛ ኃጥአን ዳእሙ፤ መድኃኔ ዓለም ኀቤከ እገይሥ ለለጌሠሙ፤ እስመ ሰማዕኩ ኂሩተከ በከመ ትቤ ቀዲሙ፤ በላዕለ መስቀል አባ ስረይ ሎሙ። ሰላም ለፀአተ ነፍስከ አመ ዲበ መስቀል ቆመ፤ ወለበድነ ሥጋከ ምዑዝ እንተ ያጥዒ ሕሙመ፤ መድኃኔ ዓለም ክርስቶስ ከመ ትቤዙ ዓለመ፤ አሜሃ እግዚእ ፀሐይ ጸልመ፤ ወወርኅኒ ተመሰለ ደመ። ሰላም ለግንዘተ ሥጋከ ዘመዓዛሁ ጽጌረዳ፤ ወለመቃብሪከ ዘኮነ ለኢየሩሳሌም በዐውዳ፤ መድኃኔ ዓለም ክርስቶስ በቅንአተ ሰይጣን ዘይሁዳ፤ ሞተ ወተቀብረ በመቃብረ ሐዲስ እንግዳ፤ ኀበ ኢተቀብሩ ለሔዋን ውሉዳ። ሰላም ለትንሣኤከ ትንሣኤ ጻድቃን ዘከሠተ፤ ዐቀብተ መቃብር አእላፍ እንበለ ይስምዑ ግብተ፤ መድኃኔ ዓለም ክርስቶስ ዘአሰሰልከ ጽልመተ፤ ትቤሎሙ ለአርዳኢከ አኀው አርኅዉ ኆኅተ፤ ርግዘተ ገቦየ ትርአዩ ሊተ። ሰላም ለትንሣኤከ ከመ ንቃህ እምንዋም፤ መንክራቲሁ ዘኮኑ እንበለ መስፈርት ወዐቅም፤ መድኃኔ ዓለም ክርስቶስ ለደቂቀ ብእሲ አዳም፤ አድኅነኒ እግዚእየ እምእደ ጸላኢ ድኩም፤ እንዘ እስእለከ አነ ገብርከ ድኩም። ሰላም ለዕርገትከ በዘባነ መብረቅ ወነጐድጓድ፤ ከመ ትፌኑ መንፈሰከ በአምሳለ ነፋስ ወነድ፤ መድኃኔ ዓለም ክርስቶስ በመንግሥትከ ዋሕድ፤ ይቤሉከ ለለዕለቱ ሰማያውያን ነገድ፤ መንግሥቱ ዘለዓለም ወምኵናኑኒ ለትውልደ ትውልድ። ሰላም ለዕርገትከ ዘፈጸመ ቃሎ፤ ወለምጽአትከ ከወላ እንተ ያስተጋብእ ኩሎ፤ እምኀበ አቡከ ክርስቶስ በመንበረ ስብሐት ዘሀሎ፤ አውረድከ መንፈሰ ቅዱሰ በአምሳለ ነፋስ ወዐውሎ፤ ሦከ ኃጢአትየ ያውዒ ወያርኢ ኃይሎ። ሰላም ይቅርታ። አልቦ እምሰብእ ዘከማየ አበሳ ኃጢአት ገባሪ፤ ወአልቦ ዘከማከ እግዚአብሔር መሐሪ፤ መድኃኔ ዓለም ክርስቶስ ዓለማተ ኩሉ ፈጣሪ፤ በደመ ገቦከ ኃጢአትየ አስተስሪ፤ አመ ለኰንኖ ዓለም ትመጽእ ደኃሪ። አቄርብ ወትረ ስብሐታቲከ በሕማም ወበጻዕር፤ በብካይ ወገዓር፤ መድኃኔ ዓለም ክርስቶስ እግዚአ ሰማያት ወምድር፤ አስተዳሉ ሲሳይየ በገዳም ወደብር፤ እንዘ እስእለከ በልሳነ ገብር ኅሱር። አጽምአኒ በእዝንከ፤ ወተወከፈኒ በእዴከ፤ ነገረ ሰቆቃው እጽሕፍ ለከ፤ መድኃኔ ዓለም ክርስቶስ በዐውደ ጲላጦስ ዘቆምከ። ዬ በእንቲአነ ከመ ሰብአ ዓለም ኮንከ። ዬ በእንቲአነ እንዘ አምላክ ተረግዘ ገቦከ። ኦ ሊቀ ካህናት ከመ ሰራቂ ወፈያት፤ ውሉደ ራሔል ወልያ አሰሩከ በድኅሪት፤ መድኃኔ ዓለም ክርስቶስ ዘተውህብከ ለሞት። ዬ በእንቲአነ ረገዙከ በኩናት። ዬ ለንጹሐ ሥጋከ ከደኖ መሬት። ኦ ክርስቶስ አቆሙከ ቅድመ ገጽ፤ ጥቡዓነ ልብ ሐራ እንበለ ሕጸጽ፤ እግዚአብሔር ዘሲና ወእግዚአብሔር ዘግብጽ። ዬ በእንቲአነ ሰቀሉከ ዲበ ዕፅ። ዬ ወደዩከ ውስተ ዝኅር ሕኑጽ። ተማኅፀንኩ በጸአተ ነፍስከ በጊዜ 9 ሰዓት፤ አመ አስተዩከ ብሒአ ዘምስለ ሐሞት፤ እግዚአ ኃያላን ክርስቶስ ወእግዚአ ኩሉ ፍጥረት፤ አድለቅለቀት ምድር ወተከሥቱ መቃብራት፤ እስከ መልአከ ሲኦል ፈርሀ ወደንገጸ ሞት። ተዘከረኒ እግዚኦ በመስቀልከ መድኅን፤ በከመ ተዘከርኮ ለፈያታዊ ዘየማን፤ መድኃኔ ዓለም ኖላዊ ዕቀበኒ ከመ ብንተ ዓይን፤ ለብእሲ ሕሙም ወለብእሲ ኅዙን፤ ናዝዘኒ እግዚኦ በውዳሴከ ወይን። ኦ ዘአጾሩከ ሕማመ ዚአነ ዮም፤ በተቀንዎ እድ ወእግር በቀራንዮ ገዳም፤ ወልደ ባሕርዩ ለአብ መድኃኔ ዓለም፤ አድኅነኒ እግዚኦ በዘዚአከ ሕማም፤ እምሕማመ ሥጋ ጽኑዕ ወእሞት ዳግም። ምንተ ይዜኑ ዜና ሞትከ ዘነጸረ በዓይኑ፤ ወበዘሰምዐ በእዝኑ፤ መድኃኔ ዓለም ክርስቶስ እንዘ ይነብብ በልሳኑ፤ ባርኮ ወቀድሶ ለመልከ ጼዴቅ ካህኑ፤ ወበላዕሌሁ መንፈሰከ ፈኑ። ዘጸውዐ ስመከ፤ ወዘገብረ ተዝካረከ፤ በዕለተ ፍዳ ኢይኩን ብከ። መድኃኔ ዓለም ክርስቶስ ዘእምቅድመ ዓለም ዘነበርከ፤ አግብርቲከ ዘተሞቅሑ ተሞቂሐከ ፈታሕከ፤ ወበሞትከ ሙታነ አንሣእከ። ለኅጡአ ምግባር ገብርከ ዘርቱዕ ሃይማኖቱ፤ ምስለ ቅዱሳን ይኩን ማኅደረ ቤቱ። መድኃኔ ዓለም ክርስቶስ አድኅነኒ እሞተ ከንቱ፤ ኩሉ ከንቱ ከንቱ ንብረቱ፤ እስመ ኩሉ ኃላፊ ውእቱ። ስብሐት ለከ ኢየሱስ በአፈ ኩሉ ውዱስ፤ ስብሐት ለከ ኢየሱስ ለዕሩቃን ልብስ፤ ስብሐት ለከ ኢየሱስ ቀዳሴ ሥጋ ወነፍስ፤ ስብሐት ለከ ኢየሱስ ዘኢትሰዓር ንጉሥ፤ ስብሐት ለከ ኢየሱስ ቃለ አብ ቅዱስ። አሜን። አሜን። ይሁንልና ይግበርልና። አሜን። አቡነ ዘበሰማያት ይትቀደስ ስምከ፤ ትምጻእ መንግሥትከ፤ ወይኩን ፈቃድከ በከመ በሰማይ ከማሁ በምድር፤ ሲሳየነ ዘለለ ዕለትነ ሀበነ ዮም፤ ወኅድግ ለነ አበሳነ ወጌጋየነ ከመ ንሕነኒ ንኅድግ ለዘአበሰ ለነ፤ ኢታብአነ እግዚኦ ውስተ መንሱት፤ አላ አድኅነነ ወባልሐነ እምኩሉ እኩይ፤ እስመ ዚአከ ይእቲ መንግሥት ኃይል ወስብሐት ለዓለመ ዓለም። በሰላመ ቅዱስ ገብርኤል መልአክ ኦ እግዝእትየ ማርያም ሰላም ለኪ፤ ድንግል በኅሊናኪ ወድንግል በሥጋኪ፤ እመ እግዚአብሔር ጸባኦት ሰላም ለኪ፤ ቡርክት አንቲ እምአንስት ወቡሩክ ፍሬ ከርሥኪ፤ ተፈሥሒ ፍሥሕት ኦ ምልእተ ጸጋ እግዚአብሔር ምስሌኪ፤ ሰአሊ ወጸልዪ በእንቲአነ ኀበ ፍቁር ወልድኪ ኢየሱስ ክርስቶስ ከመ ይስረይ ለነ ኃጣውኢነ። ተማኅፀነ ብኪ። ተማኅፀነ በኪዳንኪ እግዝእትነ ማርያም ወላዲተ አምላክ፤ ጸሎታ ወበረከታ አማላድነታ ኣይፈለየና። ዝወደቐን ዝነጠበን በአፈ ቅዱሳን መላእክት ይታረመልኝ። ስብሐት ለእግዚአብሔር።